Nah, le sala dite ga tombo lo mui, boto carak cai ce'e tombo diha. Ho reweng daku ite tu'a, tegi ndeter agu ndetar dite. Bo keta rabo dite ngasang ende agu ema. Ta, do poda'a ata anak ne reha. Lani daku toe ma banan. Ho wa seng ta ite peang tana ai wekin. Itu bo tombon baro sala hitu. Ta, ai hitu serawan dite. Ruku ite agu sake. Bae lite, bae kong laku. No dakun, neka toto nomor lite ta, neka koe tar angkan. Ho reweng ite. Kudu awe kole weki agu wakar dise ngasang inang amang do daku kesa ipar do situ sale ambe, dao awo, reok wa tilir kole sili. Ite hoa rubenda. Yo, tapi Bapak. Yo, Bapak Longinus. Jadi ya, hitu kole ca bo ata perlu rei kole lami ema Longinus. Ata bae pecing mopo dite lut ruku agu sake Manggarai. Ai manga istilah ma kole peristiwa kole one lonto golo kaeng beo dite ho, one kaeng cama. Ada baro sala hitu ema. Bo mopo ata tombo bae ata caron lami, lami toe bae. Co'o kira baro sala hitu. Co'o kira sa go'et ata perlu pake hitu. Mungkin ada beberapa jenis go'et baro sala. Mungkin ite perlu tombo. Jadi ya terima kasih anak. Nggop tara terima kasih kamping ite ngasang anak dami. Ai dami tu'ap danong mai, tedeng ite mai ise ema tu'a ise ende tu'a. Tombo kas tombo baro sala. Sesuai lorong agu apa kat pe, agu wintuk, agu pande. Tapi toe ma pernah rei, co'o artin tombo baro sala. Lani wokon nggo lejong dite ngasang anak dami, tombo lejong beo lambu mbaru hio bana. Terima kasih kole. Noho damin kudu jelas sanggen taung hitu. Apa ata nganceng damin, hitu ata tombo damin, apa ata pernah panden, hitu ata nganceng tombon ke lami. Nggo'o te ca'an baro sala ho anak. Sebenarnya toe bo tombo baro sala, tara tombo baro salan ngasang tombo, woe nelu, hio kin mesen bo. Le cumang cama uwar kat anak koe, one salang, mangar ga, dade kat nggai hitu solot. Yo. Nah, ya dade. Pisa mole wulang, pisa mole ntaung, toe ma bae wali agu ende eman anak ine wai ho. Liha ata rona. Ata rona. Ai bo sebenarnya eme boto caro one baro salai. Poli daden liha one mbaru. Ngo lejong beo lambu mbaru. Husur lutur hamar wancang. De ende ema de anak ine wai ho. Neka kawe. Yo. Lani woko hitu ntaung lau liwa sina, toe ma mai lejong, tombo nite. Tombo, istilah hiot nggo'o ga. Belas tambor bike molenggong. Amben sale, daon awo, reok wa, tilir sili. Ite eme tombo ce Manggarai ho. Toe ma mopo, korong nanak. Toe manga tau, apa? Bae paten. Toe ma bae paten. Nggitu. Mangan de tilir agu gentur, ende eman ngasang. Itu anak ine wai ho. Yo. Le denge neong hitu ite ga mangan, reweng ende ema. Ai le rabo bo le ende eman anak ata rona ho, reme di ema sekolah. Dade kat kole ine wai. Kong urus le ru. Yo. Pokok ende ema ata toe manga tanggung jawab. Le mesen tombo de tilir gentur hitu bo ende eman hiot ambe sale dao awo nggitu ga. Reok wa, tilir sili kawe ga. Tombo lata mule agu hia. Co'o gi ai ta. Ko kali ta. Mangan de lonto ge benta tawa sie ga. Mai koe ta. Yo. Salang lonto dite one wie ho e. Ai cumang kat cama uwar pa anak so one pisat. Nuk dite reme sekolah ki anak so. Nuk sekolah hia laku ita dihat ngaran anak ata rona ho ite ga. Yo. Dade kole ine wai. Bo beheng ai beheng kita. Ca ge mantar. Nggitu pa tombo ho lite. Bantang pa seka eta nggo'o ge. Tiba kat ndeter agu ndetar, ngo baro sala ya, one anak rona. Itu tombo tae baro sala hitu lite anak. Co'o caran baro sala hitu. Ba ca'an la. Pisan seng, Itu apa? Ba ca'an hitu, hitu bo bendan bo ite. Tapi eme mede ite ga ba ca'an acu, ai do acu mede ite. Dise ema tu'a. Paling musi-musi apa ho ite ga cewe dola ga, mora acu, ba lage kre. Nggitu. Poli bantang hitu ite ga, cepisat ngo de. Ah, leso hitu ta, tanggal hitu, bulan hitu. Pas de leson, no bantang hitu bo ite agu tanggal bulan hitu bo ga. Reke agu ende ema anak rona sio. Nggitu. Poli reke agu ise bo ite ga lako. Cai one mbaru ta ite. Toe di olong reweng anak rona so one mai ite. Ai le sala hio bo ta. Yo. Jadi ya, manga reweng dite ngasang ende ema anak rona one mai. Ta dami ta, boto curu ce'e reweng dite. Ho reweng dami. Oh, langsung reweng itu. Tu'a, lite ga ai sala bo dite. Neka keta gereng ris diha. Ai sala la eme nggop tong dite, gereng ris diha, berarti mbajik de tombo. Oh. Nah, le sala dite ga tombo lo mui, boto carak cai ce'e tombo diha. Ho reweng daku ite, tu'a, tegi ndeter agu ndetar dite. Bo keta rabo dite ngasang ende agu ema. Ta, do poda'a ata anak ne reha. Lani daku toe ma banan. Ho wa seng ta, ite peang tana ai weki. Itu bo tombon baro sala hitu. Mai anak rona ho one mai ite ga. Sah. Ta, tu'er lo cau nitu tombo ite. Bo hitu reweng. Te wale laku tombo hau tong. Co'oi. Sale ambe kid ase kae gake. Awo kin da'o. Wa kin reok, sili kin tilir. Itu cako tae belas tambor bike nggo. Nggitu. Ta aya hitu serawan dite, ruku ite, agu sake. Bae lite, bae kon laku. No dakun, neka toto nomor lite ta, neka koe tar angkan. Ho reweng ite. Kudu awe kole weki agu wakar dise ngasang inang amang do daku kesa ipar do situ sale ambe da'o awo reok wa tilir kole sili. Ite hoa reweng da. Poli reweng hitu ite ga mangan de tombo la anak rona tiba tombo hitu ge. Nah, tombo baru sala hitu. Itu de mangan tombo hitu nggo ite ga. Nggok ta, boto suang kali tombo ge. Itu tadi sone mai anak rona dia. Tombo muin ti ge. Kudu poli manusia ca. Itu tombo tai hot nggo lite anak ga. Bantang peang tana. Nggitu kole ngasang pone baru, curu pone lutur sio bo. Nah, eme sepakat hitu ite ga poli bantang peang tana one baru hitu ga. Aya cambo lapo pola woa, bo anak ho tara baan, bo apa istilah bo, cambo lapo? Ai lengkap bago dade agro, em bodu kole tete, pola woa angkoen bo anak ine wai ho ga. Itu tara mangan tombo ba naring lembak ho mede. Naring dia ada anak rona. Itu sebenar tujuan. Le manga anak, bara buat tukar ngasang anak nereha so ga. Tapi judul la mesen bo ga baru sala. Baru sala ya. Ai nggo, sebenar apa ho tete. Toe ngasang baru sala sebenar tombo apa hitu. Naring kat lembak. Naring dia. Naring dia ada anak rona. Ai bau sala tong kain danak da, pande danak koe so. Toe baru sala sebenar. Tapi ata tombon ga tegi ndeter agu ndatar dite. Le keliru anak one reha dite ga, nuk dite sekolas, laning, nenggo osise. Ta, aya anak one reha, cokat tombo dite tua. Tegi ndeter agu ndatar ho, cokat rawan dite sina mai ga. Ho kami latan kudu tanggung jawab, paca anak dite. Hitu pe. Toe baru sala. Ai bau sala bo anak. Naring lembak. Bau sala tite. Naring lembak, naring dia dende ma anak rona. Toe ma istilah tombo salan, tombo woe nelu. Nggitu. Jadi ya, hitu eme tombo tentang apa itu anak. Boto sala arti neme apa, baru sala. Ai sala apa bahwa tombo woe nelu. Berarti ata mesen bo naring lembak. Bapa Longginus, ata mesen bo ge ma Longginus, dua duta acara naring lembak itu bo, ata reweng laring cain itu bo, ite tata ya. Iyo, ite. Pengasa anak wina. Anak wina. Ata ya. Toe perlu reweng dise one mai. Ai la bae lite nggo ga, beheng one ite anak dise ga, reweng muin tite ta, nggitu. Komen nggo tadi seta, olong amin reweng ta, ite bo benar ite, ite. Ruku agu sake hitu muing, tapi dami nggo, boto calak cai ce reweng dite, ho tuak dami. Bo ai boto, aya kawe lite sale ambe, awon da'o, wan reok silin tilir, ho kami nde mana anak dite ya, ata tanggung jawab, anak daku. Hoa. Basen. Itu kalo caya ma Longginus. Jadi ya, eme lelo one leso ho lite, one uwa leso ho. Do kota taya, nu kitu kita po. Iya. One, one kilo tan sa, iya. Itu leso toe ma istilah itu ne odan itu, benar waktu kembali. Iya. Rata-rata zaman ho kan nggitu. Zaman itu, iya. Kira-kira me, one mai gejala ya, one leso ho ge ya, ma Longginus ya. Pisa minggu dasar kita ngongrol gitu. Misalnya, kutu laku, apakah setelah sua minggu one ite ya, anak data, anak ine wai data ga? Tergantung keadaan orang. One mai keadaan data tua. Ai nggo apa ata tua so tete. Manga ata tua putus asa, sekolah kim hau di laku di dade kat lain ne wai. Urus kat lerum hau. Hitu hiot sampai manga anak be. Bahkan wing ca, wing sua, toe ma urus. Tapi hitu ata tu'a toe tanggung jawab. Nah, yang sebenar nggo anak. Ca sua wie kat anak data, kaeng cama anak diten, kawe mendeman. Hitu keta sebenar. Singkat toe ma cai olo, bail rabo data, olo. Ndema. Ai nggo pe. Sina maring hia te data tu'a, ce agu maring ru. Co'o eme one hau anak data, one weki de hau pe kejadian ho'o. Da hau anak ine wai, data bana anak ata rona. Toe wali agu hau, co'o pur perasaan da hau. Ai manga kole ngger sina ngger ce'e ngasang perasaan ho'o tana. Anak ine wai dite manga, pake data tu'a so danong, di anak ata rona manga. Anak wina manga one ite, anak rona manga one ite, nggitu kole sia cucupu. Eme di'an barwen dite, toe manga kole anak rona sangge tombo kole toe. Bae kole kanggo di'an anak wina so, nggitu. Toe ngance nggo ga lego nggitu ka toe. Eme nggo kat ka ca sua wien gitu ne. Tetep ngo tombo ga, le neka kawe ta, ho'o tuak daku. Aku ndeman hia, misalnya no daku hio di. Hio di. Anak dite, ai ho'o sua wia awo aku. Dise kole ka toe ma co'on, tiba di'a kole lise, gitu. Naring lembak. Iya. Naring lembak, ya. Artinya naring di ada anak rona hitu bo ite. Lembak bail anak rona ho ge, naring ya tahu. Gitu. Eme denge nggo kole keta marung gini, saya pengasang ma naring lembak, landing te ma hubungan keta musi olon, itu bo wenelu, wenelu. Ma kole naring lembak ka nggo ma hubungan se anak inang amang sih. Tungku. Toe, ka aya ho ga, eme danong tungku, beda gu naring lembak. Danong tungku, toe ma tombo naring lembak. Danong kali ga ba kat towe tabing, acu lait borek. Ai olong bantang weta nara hitu. Oh, gitu. Toe manga nggoon ga dade ka sa anak, toe ma pernah terjadi nggo danong anak inang agu amang, dade kaeng kilo kat te manga. Sampai da sohon. Harus resmi keta di. Dah, lelo. Aya tetip tuak ga onen de ma anak rona hio bo ta itu. Misalnya no aku kesa, ngo de le jong kaku sili agu tetan reho. Ba dia acu, ba kole apa. Ris lise sili. Ole nggo tara ris laing seme ta. Gitu kole tite ta kesa. Ai lejong olo mai si ta, lejong biasa. Kat poko pase sapu, selek kope keta tite boe. Mengkek keta tite boe lejong. No te ris laing lame. No dami nta toe ma banan. Ho tuak dami. Cala ma ba reweng dite tong e. Itu ris danak rona so. Ole, bo benar itu nta. Terima kasih pokoknya gitu, reweng dite, teti de tuak dami gitu. Ho kole ya, reweng daku bo ta. Le toe haeng wae ya, weta se. Toe caing api. Gitu. Lema jal gelu, tel bekek ngasa. Toe nganceng hesot ke ayap. Kudu mai apa ka kebot ce ite. Hitu reweng daku. Ah, bae de lanak rona so ite ga, kudu ngo tegi tungku ho ge. Ai poko toe caing api weta, toe haeng wae. Oh, itu ya, apa nih, gitu, melajun bo keta ite. Jadi kudu tegi anak dise bo ga, kudu teku wae, agu kete api musi. Ho reweng dami. Ah, naun hitu ta, mai, ho tiba lami tuak dite. Jadi ya kan nu ho musi ga, toe nganceng toe kole lanak. Tapi hia musi olon poli pelet nta. Toe, komen toe di, bae musi olon di. Oh, gitu. Toe ma co'on. Ai bantang kata tu'a nde ma danong, anak toe ma tolak lanak. Gitu. Nu, gitu de bo lejong da ma. Ai susah keta toto bolo anak ine wai danong. Danong, iya. Reweng kat lise musi. Gitu de lejong da manga winan sile. Emang gitu tadi semat so oke. Gitu. Toe nggo ga, lelo nggo ga, reba ko apa, anak da apa ho, toe. Toe. Yang penting poli sepakat ata tu'a. Sepakat ata tu'a, poli tombo ho ga. Itu eme tombo tungku. Toe ba naring lembak, eme ngasang inang olo wote musi toe. Ba towe tabing, agu acu istilah lait borek. Naring lembak hanya, apa, yang beda, yang cangkang, yang tidak ada hubungan dari, ya, tidak ada hubungan, gitu. Itu istilah naring lembak. Karena bikin keta kaeng one ite anak data ho ga, naring beta nde ma anak rona ho ge, gitu. Luar biasa.